Fa ai go ala sama? A toli ya na du fu tu mati, tu meisyo di be lobi denseefi te, te den be e libi enke sisa. Efi i be e si wan, seikeli taki i be o si a taawan, bika den á be e paati. Fa i si wan e go a kiiki, a taawan be de leti neen baka. Den be e go a dansi. Ala san den be e du na be de tu man, te den be e taki den na sisa fu wan taa mma. Den libi enke tweelengi te den toow na a wan yuu. Ma wan fu den be abi wan problem. Esther á be man meki pikin. Ala yuu te a be e de anga bee, a be e lasi a pikin ape. Ma Mirabel, a mati fi en, be e de ape ala yuu fu power en a ini den taanga momenti de. Di Esther weli fu lasi pikin, neen na so a teke en deki ati, neen a go na wan bonuman. Di a go doo na a bonuman kampu ye, a á feni kansi taki san a be e kon suku seefi, ma a bonuman piki en taki: Mi sabi san e tyai i kon ya. Ala yuu te i de anga bee, i e lasi a pikin. I ná abi problem a ini yu bee, na wan takuu sani e toobi yu. Ala yuu fa i si yu de anga bee, da ai nyanmi a pikin de puu. Efu i wani a pikin di de a ini i bee ape libi di yo meki, da i mu abaa go na a taa se fu a busi fu den dede sama. Da na anda yo go feni wan kaala, a papa moni. Te yo feni a kaala ape, da yo mu poti en na ana fu a pikin fi i di a o meki. A noiti a mu puu en neen ana. Efuso a o dede. Ma di na yu de ya, kon meki mi go wasi. Opo taampu. Na so Esther kon fusutan taki wolo a de anga bee. A breiti fu yee taki a sa du wan sani fu a pikin fi en á dede. Ma a abaa go na a busi fu den dede sama, pe no wan sama ná e kon libilibi moo, fa a o man du a sani de? A go, neen a tata wasi en, neen a go a osu. Ma di a go a osu ape, neen a kali a mati fi en kon, Mirabel, neen a taigi en san a bonuman taigi en. Mirabel taigi a mati fi en taki: Esther, i sabi taki a famii fu mi lai anga gudu. A papa moni, ala den baala fu mi anga den sisa abi en. Solanga wan pikin meki a ini a famii fu u ya, den sama fu u e gi u a kaala ape, da no span, i yee. Mi dati o gi i en, plus mi wani a nisi fu mi kon a libi ye, i yee tok. Neen na so Mirabel langa ana holi a bee fu Esther e poolo anga en. Esther piisii ye, ai, a mati fi en de na fu zomaar a lobi en. A so den ten pasa ye, neen Esther kon meki. A meki wan pikin moi meisyo, neen a kali a meisyo ape Maya. Di a meki ye, neen na so a poti a kaala na a meisyo ana. A mati fi en poolo anga en te. A so den ten e pasa ye, neen wan dei Mirabel be e paandi wantu sani, ma a si taki a ná abi pisi fu paandi manyan. Fa a sabi taki a mati fi en de Esther abi manyan bon, neen na so a go akisi en wan sii fi en fu a sa paandi en neen dyali ini. A so Esther piki en mati: Hoo, Mirabel, da fu saide ye akisi mi seefi? Luku den ape, luku den sii de ipi, i sa teke a wan di i wani. Na ala yuu a man fu mi e tyai den sii ya kon fu u e paandi o. Teke san i wani da i go paandi ye. Na so Mirabel piki wantu sii de ye, neen a gwe go paandi neen dyali. Den yali e pasa, te doo 18 yali pasa kon doo. A meisyo fu Esther be bigi te a moi, nownow ya a be abi a yali fu toow. A kaala a papa moni di be de neen ana, be de neen ana ape kinkin. A bon seefi tu be tapu 18 yali, eeye, te a be lai anga nyanyan. A be meki manyan bulu, da a be bigi go te a hei. Na so wan dei, neen Esther kon luku a mati fi en neen osu. Di a doo a dyali ye, neen a si taki: San na a gaan langa manyan bon ya? A lai nyanyan ye. Na a pikin moni Mirabel o meki anga a manyan bon ya. Ma di a frow bendi luku ye, ne a si taki: Ma na a manyan bon fu mi no? Sani? Nono ye. Ne na so a frow e bali e kali Mirabel fu a kon a doo. Fa i si Mirabel kon a doo ye, ne ai lafu e poolo e bali: Mati, fa i go? Mi á de neen. Mirabel, dus na so i e seeka sani ye. A manyan bon fu mi, neen de ape anga den tyaipi nyanyan de. Mi ná e leni en moo. Gi mi en, mi wani en baka. Ma san e pasa? Esta, san pasa? A sii di i gi mi, di mi paandi a ini mi dyali ini, di meki nyanyan, mi mu gi en baka? Fa mi mu gi en baka? A e gei leki i ná e fusutan sani. Mi á wani yee ná wan sani, mi á kon ya fu mi kwali. Mi taki, Mirabel, gi mi a bon fu mi baka. Ma Esta, efu mi koti a bon, mi ná o man seli den nyanyan fi en. Mi ná o man seli den manyan fu mi. Fu saide i wani mi koti en poli? Den manyan á kaba lepi ete seefi. Mi á wani yee neks. Koti en. Ne na so a frow go kali sama kon, ne den koti a bon puu, bei, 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 towe vii a doti. Mirabel de ape e bali, e akisi Esta fu saide a á be man wakiti fu den manyan fu a bon de lepi seefi. Fu saide ai du so anga en, en ná e mati moo no? Esta waka gwe fi en tya, tya, tya. Na so den tu mati naki paati ye, den ná e taki anga denseefi moo. Ma wantu wiki pasa, ne na so a winta tyai kon doo na a yesi fu Mirabel taki a meisyo fu Esta, Maya, o toow a ini tu dei. Na so a frow sidon fi en, a wakiti tu mamanten anga tu neti. Ne fuuku mamanten, a yee wantu sama e bali e poolo a se anda. Den e ligeli na a se anda ye, toow e holi. Ne na so a tei en pangi ye, ne a waka fi en tya, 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 go doo na a osu pe den be e seeka a frow di e go toow. Di a doo, ne a si Esta anga a meisyo fi en, den be e seeka e weli koosi. Di Esta si Mirabel kon doo, ne a panta, ne a akisi a mati fi en san ai kon du de. Ma Mirabel á piki Esta seefi. A luku ai luku a meisyo fi en, Maya. So, Maya, mi yee taki i e toow. Dus u e holi gaan sani ya, da ná wan sama ná e kali mi. Ma a ná abi toobi ye, bika na mi sani mi kon teki baka. Mi wani mi papa moni. U langa mi sani gi mi. Na so Esta dyombo kon a fesi kon de e begi a mati fi en. Mira, i ná o man du a sani ya anga mi baa. Na a dei di ai toow, na a dei di Maya o toow, da fa so a mu gi yu a kaala baka? I sabi taki efu a gi en baka, a o dede, to. I á man du so wan sani anga mi. Mirabel baa, mi e begi. Leti enke fa i meke mi koti a bon fu mi towe? A seefi wataa di mi towe gi a bon fu mi de, na so tide i o fii san mi fii a dei de. Mi wani mi kaala baka, u langa mi sani gi mi, ne mi kon teki. Maya bigin de a baka anda e kee baa, san pasa, san en mma du, a mu gi a kaala di de ne en ana ape baka. Ne na so, di ná wan sama ná e langa en sani gi en ye, ne Mirabel dyombo go na a meisyo vaa. Ne a hali a bracelet puu ne en ana vii, fa i si a hali a kaala koti gbei towe a doti de tyala. Na so Maya kai a doti gbei, dede pii. Esta bali waa na a peesi, den sama lon kon. Ma a frow piki en kaala ye, Mirabel. Ne ai waka e gwe fi en, a ná e fii ná wan sani nownow de, na en sani a kon teki. Ne na so a frow waka gwe fi en fiya, ne en osu. Na a toow den sama e bali e kee, den famii fu Maya be de ape daai lontu en anga en mma tu man, den de ape e bali e kee, a pikin fu den dede. Den sama, a toli ya kaba. Efu i doo lasiti pisi, sikiifi a ini comment, papa moni. Sowtu les a toli ya e leli u?